Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. ومنهم من لا يخلد. No e maɓɓe kamɓe yimɓe bid'aaji ɓe, ɓe luttoytaa ka yiite. Ko waɗi bid'aaji maɓɓe ɗin yaltinaali ɓe diina, kono rondii ɓe bakkatuuji mawɗi, tawi ɗum ɗon ɓe, ɗin ɗon ɓe rewtiri ko ɗum ka yiite. ويكون wonay حكمه ñaawoore on ɗon حكم أصحاب الكبائر ñaawoore yimɓe bakkatuuji mawɗi ɓen. Hara naa bid'aaji ɓe waɗi, kono ɓe waɗi bakkatuuji mawɗi, wano zina, yargol beere, amugol dorog, wujjugol, tooñugol, tooñeeji tawa naa yowndiiɗe sirk. Ɓe ashaabul kabaa'ir, mo waɗi ɗin bakkatuuji mawɗi, o tuubaali ka aduna ga Alla yaafii mo, an, o rewoyay ka yiite. So wonaa taw Alla moƴƴi e makko, yurmini mo, tefoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hewti mo, maa tefooreeji goo hewti mo. O rewoyay, hay si o luttoytaa ton, kono o reway ton, o juuɗe haa o ɓenda, tawa non on tuma to o yaltinoye. Imma o yaltinire sabu tefoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, maa sabu tefoore tefooɓe goo, maa sabu yurmende Alla tun. Alla aroyay e yurmende makko nden, wayna ɓee ɗoo fof ɓay ɓe juulano seeɗa. Ɓe gomɗin, ɓe sumii ɗoo duuɓi guluuji haa saabakaari, jooni yaltinee ɓe non. Prison on yoni, on no ko grâce présidentielle no wiretee non, en anndi no arda non. Alla eɓɓinirtaake e tagoore mun nden, kono no waɗirta gaa ni, Alla kañum kadi waɗiroyay non. O aroyay, o grâce woɓɓe, yaltina ɓe few. Woɓɓe goo ko yaltirta ko Alla, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam toroto Alla, ɓe e mofte an ɗen, waawɓe ni e ni e ni ɓen, ɓe ton ka yiite, Alla yaltin ɓe non. Ɓe yaltini. Alla tawi naati ton sakko yaltin few. Torki Alla, yo Alla naɓu en ka aljanna direct. Hara en lutte ton kadi. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين. Ko sonnaajo landiiɗo, o wi'i, moodi makko no jombi tato watti e makko, maanaa mo jogii siniraaɓe tato. Kono moodi makko feppaayi ɓe sonnaaɓe ɗaa tato non. Moodi makko kanko tun yiɗi, kanko tun nanondiri e muɗum. Moodi makko ɓeeɗaa, moodi makko jonnataa ɓe dépense, kamɓe kadi fayda ɓe alaa ƴettude, ɓe alaa ƴantude. Tigi on feppodira alaa. Hay tuuruuji ɓeya ɗin wonde moodi makko aray ka makko. O etike non no moodi makko feewira, nunɗa hakkunde maɓɓe. O inni mo, "Moodi, tuuruuji an ɗin wota, tuuruuji maɓɓe ɗin wota ar ka am. Mi faalaaka ya ƴettu haqqeeji maɓɓe ɗin jonnaa mi." Kono moodi makko wattaali haqqille mum fes, no jokki tun ko weli ɗum kon. Ɓay on ɗon no wela mo, imo awlori ɗum tun. Haray ko honno kanko o watta, kanko o sonnaajo? Ko honno wasirɗen oo gorko kadi, oo ɗoo gorko, e worɓe wa'uɓe non ɓen? Ɗum no ɗuuɗi koy. Ko ɓay tun ɗum naa ko surtata, si ɗum no surtayno, haray ɗoo nokkeeli fof no surta. Kono Alla no moƴƴi, piiji ɗin ko tawta himo surri ɗi, fayda ɗi yaawataa ko anndaade kon, he ɗum ko yettude Alla. Ko ɓe wi'i, "Law takashaftum ma tadafantum." Woy, "Law takashaftum." Si tawino mo ɓe no anndi gunndooji fow, wo en surrindirtaano. A yiyan goɗɗo fureno wala, "E ma, ko ceerno kaare, ko ustaad kaare, ko docteur kaare." On, mi yiyataa surrugol on few. Kono, alhamdulillahi, ko sutura, anndataako, piiji ɗin anndataako. Haray o sonnaajo ɗoo, tawɗen jarna mo, weltanoo mo, ko waɗi maafagol aana fii no moodi mum feewira, e fii wota ñaamu haqqe siniraaɓe muuɗum, haqqe ɗimmooɓe muuɗum, ɗum ko ballal Alla, ko Alla hawnata ɗum jeyaa ɗon. Sabu na ko heewi kon, neɗɗo on no wayi non mo jogii ananiya e show e tama. Sago makko yo heɓu tun kanko tun. Si aduna on fof ko faɗi kanko, heɓi kanko, problème alaa. Ko ɗum ɓuri heewde e yimɓe ɓen. Oo ɗoo sonnaajo, yo ɓeytu wakkilaade, kanko ko waɗɗii mo ko yo laaɓan moodi makko reedu. Hulee Alla, fonnee men. Si on waɗaa, si on fonnaali men doo, haray kamba molnaaɗo nder ton. Min doo, min mi faalaaka yo jonnan haqqe siniraaɓe am ɓen few. O jokka ɗon. O toro Alla yo Alla fewnu moodi makko. O gorko ɗoo, haa, si o jokkirii nii, ɓuri moƴƴande mo ko hara o maayaali. Oo ɗoo o añii ɓe rewɓe, himo yannganaade ɓe. No jeyaa e ɗayre yannganagol mo añuɗaa. Ɓay le si tawii mo añuɗaa on a tooñii mo, a ƴettii haqqeeji makko ɗin, wallaahi hara kanko on ɗaa yannganaade. Hay so o muɲɲanaaki ma, pellet, ko ka baraaji ka wonɗaa e dogude ɗoo yanngo, yaha heɗoo bayaanaaji, yaha darsuuji, juula, hoora, hajja, zakka, jannga Qur'aana, waɗa sadaka. Ko ɗum ko wonɗaa heɓude ɗon kon haray ko kanko. Ko kanko wonɗaa yannganaade. On no gasa feccoyon e hakkunde. Tawi ko yanngiɗaa ɗoo kon fof, ɗum feccete e hakkunde, ɗum ƴettee jonnee oɗaa. En mbaaraya poyɗi. Ɗum ko sonjaa non de. Wonaa ɗum woni ƴoyre few. Woni ƴoyre si tawii debbo on welataa ma, accutu mo. Accutu mo. Kono a jogorgol mo ɗon ɓaawo junngo, ronkaa mo jontude haqqeeji makko ɗin. Sabu no woodi sonnaaɓe goo ko kamɓe watta sabu haa moodi maɓɓe aɲa ɓe. Ɗum kadi no woodi, no anndaa. Tawa mettere hunnduko no woodi, anngal beseyaagal no woodi, anngal waawugol dankagol moodi muuɗum e dankagol siɓɓe moodi muuɗum, ɗum kadi no woodi, no fermi, no moni tun, kala ko ɗum anni rewtina e hoore moodi muuɗum. Ɓen kadi sonnaaɓe no woodi. Kono ta ɗum debbo on tigi, o ronkugol nunɗugol hakkunde maɓɓe. Yo anndu nunɗugol hakkunde maɓɓe, naa o sonnaajo wi'i, "Nunɗu hakkunde amen." Ko Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi woni ko yamiri yo gorko on yo nunɗu hakkunde sonnaaɓe ɓen, bal si on tigi anndi nunɗataa, daganaaki mo ka o ƴetta ɗiɗo. "Wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan aw ma malakat aymanukum." Hara yo en fow hulen Allah, wallahi rentoɗen. Piiji wonɗi e feƴƴude ka galleeji men ɗin. Mi e jogiiɓe defte no dogana jolda no ƴawra ɗo. Enen tigi, wallahi, tawi ko piiji ŋalawji ka ɓeynguure. Jikkuuji ɗin no hedditere non, sunna on ko seeɗa ni naati. Kono mutaali ton de. Eteren sunna on naata ton kadi, wano sunna on naatiri ka feɲɲingol sunna on. Etoɗen kadi, hulen Allah ka ɓeynguure meɗen, yo Allah hawnu en e sawab. On ɗo wi'i wo ko o orientama ka université, kono wonaa heɓugol mo moyen, méritugol mo o orientira. Ko affaire o waɗi. Moyenji makko ko heɓunoo ko newnan, permettataa mo non yo ɓe oriente mo, ɓe naɓa mo université. Kono o rewoyi ka ɓaawo suudu, o naatiri ka dammugun to sokku, faamondira e ɓen ton, ɓe naadi mo. Honno o watta? Ɗaɓɓan ko waɗi ɗon kon, wonaa ko haani. Kono yo wakkilo jannga. Yo wakkilo o janngira wurde e mayde. O eto hara e diplôme o henndoyto on, hara ko diplôme mérite. Kono naa affaire o waɗira. Si tawi o waɗay ɗum, inchallah, haray ɗum ɗo tefanay mo ko feƴƴinoo kon. Oɗo lanndii ɗo, o sikkitugol o noddiɗan e téléphone. Imo jogii sikkitagol. Ko jarriboraa sikkitagol, kala ko o waɗi, o sikkitoto est-ce que o waɗi ka o waɗaali. O fuɗɗonoo ko ka dewe. Salligi, o jiɓo so o sallike maa so o salligaaki. So looti ngal teral, o jiɓo so looti ngal maa so lootaali. Ɗan ndiyan ɗan o salligi, est-ce que ɗan laaɓi ka ɗan laaɓaa? Ɗo juuli o anndataa. Waawi salligaade laabi jowi, jeego, 10 nokku ngootu. Juulugol ngol, so wonaa o itti ɓaawo goɗɗo, ko yo juulu haa o ronka. Ka o salmini o inna, non, no timmaali. Jaka mi moƴƴinaali. O jokki, o tiifi e ɗum haa, o tampi e ɗum haa. Jooni non, feƴƴii ɗon kadi, yahi jooni hay ka ɗaɓɓere makko. O jiɓoto, o miijoto jooni, ine, est-ce que ɗii mbuuɗi ko mi woni e ɗaɓɓude ko, est-ce que ɗii no dagii ka ɗi dagaaki? So yahi o soodoyi goɗɗum, miijo ene, est-ce que ko ko mi soodi ɗoo kon, est-ce que ɗii mbuuɗi ko mbuuɗi dagiiɗi mi soodi ɗum, kanaa mbuuɗi dagiiɗi? Est-ce que ko mi soodi ɗoo no dagii ka dagaaki? Yaani jooni o heɓi problème. Sifa oo ɗoo noddi lan, lanndike lan wona hecci hanki. O yewti mi haa, mi jooɗi haa, mi haa, fayda ko en 15. O explique lan ko honno o woni e feƴƴinirde. Bon, oto ma mi yonni mo jaabawol ngol. Mi inni mo, an, sikke ɗen fof hay. Waɗu kala jawdi ko wonɗaa ɗaɓɓude kon fof no dagii. Kala ko sooduɗaa no dagii. Kala ko yeeyɗaa no dagii. Ka salligiɗaa gaynuɗaa o, ta miijito hannde kadi fii on salligi ɗum. Ta fillito mo few. Ay, min gayni, miɗo winndo ka ordinateur. Miɗo maapi, kono mi okki mo tun tan. Woni seeɗa kala noddi mi. Kono o yo mi sikkitike ko ko wolanɗo mi ɗo. Est-ce que on wolani ka on wolani Allah? Ko muskila. Muskila ko nawnaare molnaande. Idan, oo ɗoo torne mo Allah en fop. En fop torne mo Allah, yo Allah itta mo nde nawnaare nde. Yo Allah dandu enen kadi jarribore sifa ɗum ɗon. Ɗum ɗo haray kala jarriboraɗo sikki sakkannagol, ko yo hay ko sikke on. Seytaane fijira e hakkil neɗɗo. اليقين لا يزال بالشك. Pellital ittirtaake sikke, yo Allah honde en sababu. Ko goɗɗo ɗo ko démarcheurjo, walloowo faalaaɗo heɓde suudu ka luwa, no heɓira suudu. Wano o walli ɗon goɗɗo haa o heɓi suudu ka o luwa, kono ɓe haaldi jooni, coggu lewru, luwa coggu lewru, o jonnay mo. Oya jonni mo coggu lewru, location suudu ka o jonnaa ɗon, fii lewru muuɗum, o ƴetti o jonni oya. O tawi mbuɗɗi, taw si ɗum no dagii ka dagaaki, o ƴetti mbuɗɗi o wallini, o ɲaaki tawa tami ɲaamu ɗi haa mi annda si tawii ɗi feƴƴoy ka daande, si tawii ɗi saggay ɗon. Ko ɗum o lanndii, no dagii, si tawii ɓe haaldi, ɗaɓɓanan suudu. Awa, si mi ɗaɓɓante suudu, a yoɓay lan coggu lewru. Kala woo suudu ndun ko ndu kutoyi, location mayru lewru, a jonnan coggu lewru. Si tawii ko 500 000 ndu yoɓante par mois, a jonnan 500 000. A wakkilike mi ɗaɓɓane, hii. Mi ɗaɓɓi haa mi heɓoyi. المسلمون على شروط, no dagi. Goɗɗo wi'i o nani karamokoojo Imaamu Kalbani, o nani wo, no wi'a wo Shi'aaɓe ɓen ko ɓe heeferɓe. Wosi ko goonga. Mi anndaa, mi nanaali mo wowla ɗum, nden mi anndaa. Jooni o ndaaray masdar konngol ngol. Ko honto o, so tawii ko goonga, si ko e cassette o heɓi, o annda si tawii ko hito makko ngon tigi, maa si ko e vidéo o ndaari, maa si ko e deftere, o etoto haɗa o waɗa tawsiik. Yani, ɓay jooni mediyaaji no waawi, piiji ɗi no waawi jooni, no waawi tokkindireede, taƴeɗaa, tokkeɗaa, sikkaa ko kañum ni, hara ko ko janna. Jannugol ngol jooni no ɗuuɗi, han feƴƴi. Almuhim, si o wowlii ɗum, haray no woodi buy attiiɓe wowlugol ɗum e karamokooɓe. Buy no heefoɗen Shi'aaɓe. Kala kan fiɓuɗo wonde Alqur'aana on ɗoo mo jogiɗen ɗoo on no woodi ko ɗuytaa ton, maa no woodi ko ɓeydaa ton, fenaande no nder ton, haray woni keefeero. Ko ɓuri sellude ko e konguɗi karamokooɓe ɓen, kala yennuɗo Abuu Bakri, yenni Umar, yenni Aisha, yenni Hafsa, huɗi ɓe, haray woni keefeero. Ɗum ɗoo itti e sikke mo fiɓi wonde wonaa Nelaaɗo fotnoo e neleede, ko Ali fotnoo e neleede, kono Nelaaɗo ko henndori nelal ngal, ko arsike. Jibril faytindiri hakkunde Ali e Nelaaɗo, ko e Ali o nelanoo, o ari o yottini Nelaaɗo Muhammad صلى الله عليه وسلم, Allah wi'i, "Ee, ndaari ko gerɗaa, min wonaa e o mi nelma." Oo, mi faytindiri ɓe. A, kono accen non tuma o no jogii sens. Fiɓi no kadi hara ko keefeero. الله المستعان. Hadis mo Sa'ad ibn Abi Waqqas o filli, Allah weltano, weltano sahaabaɓe ɓen fuu, o wi'i: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من تصبح سبع تمرات عجوة، عجوة، لم يضره ذلك اليوم سم ولا سحر. متفق عليه. Sa'd ibn Abi Waqqas o wi'i, mi nanii Nelaaɗo no maaka, صلى الله عليه وسلم: من تصبح, mo weetidi, سبع تمرات, tamarooje jeeɗiɗi, عجوة, hara ko tamarooje ajwa, ajwa ɓaleeje ɗen. Tamaro no jogii nooneeji, no e majje ajwa, ajwatul Madina, ɗee ɗoo ɓuri sattude prix e tamarooje ɗen fuu. Fii kala ɗe lewɲiranoo, kono ko ɗe lekki. Kilo majje, on tawa kilo majje no soodee riyal 70, goɗɗe goo tawa kilo muuɗum ko riyal 10 yeeyetee, maa riyal 8, maa riyal 12. Ɗen ɗon tamarooje wi'eteeɗe ajwa. Hiɗe ɓawli ɗo, on ɓawli ɗo on ɓakke be'i ni, wonde hara hiɗe wa'i wa, yani hiɗe ɲobbondiri. Lalmaaki mo bimbi, تصبح, ƴettugol bimbi subaka. Ɗen tamaro jeɗɗi ɲaama ɗe. Bimbi on tigi ɲaami ɗe bimbi, لم يضره, lorrataa mo. ذلك اليوم, ngal ɲallal ɗon, سم, tooke. Hay ko mari tooke soppii mo, maa o ɲaami tooke, ɗum lorrataa mo ngal ɲallal ɗon. ولا سحر, wonaa mbileyaagal. Ko selli ken, kadi selluɗo ken, won e telen ka mbileyaagal, e telen ka tooke, fuujaaji ɗin jeɗɗi, jeɗɗi, jeɗɗi no ɗuuɗi e muuɗum. Ɗum ɗoo ko Allah سبحانه وتعالى waɗi e ɗee tamarooje ɗoo. Bimbi on, mo ƴetti ɗe ɲaamiri ɗe bimbi, hara o feƴƴinaali tamaro jeɗɗi pet, jeɗɗi, naa e woodi jeetati, naa e woodi jeego, ɗe jeɗɗi pet, o ɲaama ɗe.